K'aleen taq chawunchelal, re' nib'ihnaal i hin Marvin Haroldo Quejesem. Ayu' i hin patin chupaam i qatinamital Chi B'aatz' Tactic, jenaj suqb'il k'uxliis taq aweh chawunchelal. Chi riij i qak'achariik hoj, jarub' i hoj maya najtir cho qawii', pues, ajwaal wach chi re' i naa qakojom wach. Ru'um noq re' qawii' jenaj, neenqaq'or chi je' wili, jenaj ma' awach ta neenq'uch'in qeh i qawii'. Taqe qatuut qajaaw najtir chaloq xipatinik taqe pan ju'jun chi ab'ixb'al, ju'jun chi tinamit re' neenqoq'orik chi riij pan qaq'orb'al Poqomchi'. Chupaam i qatinamital ajwaal wach wo' jarub' qojq'orik chupaam taqe i lenguas maternas nq'orar reh, en este caso ruuk' idioma Poqomchi', ajwaal wach chi re' hoj naa qakojom ruwii', ma' je', ma' naa ta qak'ixik ru'um noq ma' k'isa k'achareel kik'ixik ru'um i kiwii', kik'ixik ru'um i kiq'orb'al, kik'ixik ru'um i kiapellido, kik'ixik wo' ruuk' aha' wilik i kiq'orb'al, aha' noq xi'asjik chaloq, jariik i kik'uhtjaaj, ma' je' wo', jariik i kiq'orb'al. Re' wili, pues, nqaaj qaq'orom chi re' i jenaj holwachiil, noq re' hoj aha' pa' xwasjik chaloq, aha' pa' qo'eel chaloq, jariik pa' qab'ihnaal, jariik pa' qaapellido, aha' pa' i kitz'uhkrik taqe chi qatuut qajaaw, qamaam qati't, ajwaal wach chi naa qakojom wach. Ru'um noq re' wili, pues, jenaj qawii' ye'emaj cho chi qanaah. Re' wili, pues, re' hoj aha' xo'ooj, neenqaq'or aha' nik' wach qawii', ma' ne ta qok'ixik. Ru'um noq re' wili, chupaam i qatinamital i Paxiil Guatemala, pues, wilik huuj, wilik taq'ab', qohruyeew pa ruman chi reh re' hoj como mayas, como mayahablantes, pues, neerub'an chi neqo'ooj chi qawach pan qak'achariik, ma' je', ma' ru'um ta re' hin poqom kinq'orik, ma' ru'um ta re' hin, pues, pan jenaj ab'ixb'al kineel chaloq, ma' ne kinokik pa ruman ruuk' taqe aha' wilik i ojik chi qawach o b'ehik chi qawach ruuk' taqe tijinik, o ruuk' taqe qakamaj, ruuk' taqe jeno' qak'uluub', ma' je', ajwaal wach como qatinamital Tactic Chi B'aatz', Paxiil Guatemala, pues, neenqakoj pa ruman jenaj nq'orar reh pan kaxlan q'orik re' pertenencia cultural, nib'an noq re' hin, pues, neenukoj pa ruwii' aha' wilik i nutinamital, aha' wilik nuwii', aha' wilik i nuq'orb'al, aha' wilik taqe aha' xnitz'uhkrik cho wii'. Chi reh rutiqariik naah i qak'utaaj aha' wilik qatik'aa', re' hoj qojkamanik chupaam i Comitaat reh Chi B'aatz' Tactic, Alta Verapaz, re' qakamaj nqa'n re' i rilariik chikiij taqe kik'achariik i kok' ixq'un, re' kok' ak'un, re' k'ijool q'axoq. Aha' wilik kamanik nqa'n i hoj, re' kamanik nq'orar reh re' chi riij i protección a la niñez y adolescencia. Nib'an noq re' hoj nqilow aha' wilik i k'axkilal nkik'ul taqe ha'lak'un, nqakoj wo' pa ruman noq nik' b'an noq ma' ne ta chik nk'ularik on nik' b'an noq ma' ne ta chik inooj chuwach aha' wilik i k'axkilal nk'ularik chupaam kik'achariik. Nqayeew wo' i kamanik chi riij i qatinamital reh ju'jun chi ab'ixb'al noq nqilow chi wilik k'axkilal, nqatz'et chi riij aha' wilik nk'ularik, nik' wach kilariik narub'an. Chi reh nqatiq naah aha' wilik i qakamaj, nankahnaa' reh jumehq i wuch'ihil ayu', re' reh nkamanik wo' ar pan molaab' re're', chi reh narik'uhtaaj qeh aha' wilik i kamanik on nik' b'an noq kik'ularik taqe qas qachaaq', i tutb'ees ajaab'ees nkik'am taqe kiha'lak'uun chupaam i Comitaat. Re' nib'ihnaal i hin Eugenia Chiquín, ch'och wuch'ihil ayu', ma' je' qojkamanik pan molaab' reh Comitaat, nqilow taqe reh reh wach k'axkilal nkik'ul taqe k'ijool, q'axoq, ma' je' ha'lak'un. Chi riij re', pues, hoj kiib' ar, re' hin, pues, i más nwilow taqe kik'axkilal taqe kok' ixq'un, re' taqe tuut. Re' i wuch'ihil ayu', pues, rutaaj taqe ruk'axkilal i taqe jaaw, kok' ak'un, k'ijool. Chaj reh chi je' re', porque re' taqe i tuut, pues, más suq nkik'raaj kiib' noq jeno' ixoq wo' i nb'irjik je keh, o nekitzuhnik keh, ne natik'aa' k'utaaj kuuk', ne nkiq'or aweh i raa' ri'sil i kik'axkilal. Re' keh, pues, suq nkik'raaj kiib'. Je' wo' kok' ixq'un, porque wilik pech re' taqe njot'arik i kik'achariik taqe kok' ixq'un, pues, winaq, eh ma' nkaaj ta chi jeno' winaq, pues, ne nkaaj kik'uhtaam i kik'axkilal. Ma' nkik'ax ta wach, eh ruuk' taqe jaaw, pues, wilik wo' más suq nkik'raaj kiib' noq re' jeno' winaq wo' i rib'iraj taqe reje, eh rikoj taqe pa ruwii', je' wo' taqe kok' k'ijool, ma' je' kok' ha'lak'un. Pero reh reh wach i kamanik eh reh reh wo' wach i k'axkilal nqilow. Re' xti más i k'axkilal nqilow, pues re' taqe jaaw maje' nkikanaa' keh k'een eh ma' nkik'saj ta rutz'aaq i tuut. Re' noq kiqaaj ar quuk' pan molaab' maje'. Entonces re' hoj qojb'ehik chi kiij nqilow taqe, para que re' ruhuuj pues xa riyo'b'ehiik wach taq molaab', aha' pa' narojiik, aha' pa' ruq'or i taq'ab' maje'. Koruman chi re' taqe molaab' wilik taqe nariwih'ik aj kamanoom reh chi nakiq'orik pan poqon, porque re' qapoqon koruman, re' taqe i cristiano nqilow taqe reje', nqab'iraj taqe reje' aj poqon taqe. Entonces koruman chi re' taqe i molaab' nariwih'ik jeno' cristiano chi reh chi narib'iraj taqe kik'axkilal pan poqon para que re' keh nekiponik eh nenkik'uhtaaj chi jariik k'ahchi' kik'ulum. Re' cristiano ma' kiponik taj noq solo pan kaxlan q'orik kiq'o'rib'jik chaloq, ma' nkiq'or ta woq chi jariik nkik'ul eh entonces nb'an seguir i k'axkilal pan kipaat, porque ma' awach ta b'iram keh. Aha' wilik riq'or quch'ihil re' k'axkilal nqilow, nqakoj pa ruman, ha' qokamanik wii', nk'utunik noq re' k'axkilal nk'ularik pan ab'ixb'al, k'ih k'axkilal nk'ularik pan ab'ixb'al. Wilik noq pech re' k'achareel, wilik noq pech re' tuutb'ees, re' ajab'ees, re' ha'lak'un, re' k'ijool q'axoq, ma' raaj ta ruq'orom, ru'um noq chupaam i qatinamitaal, nik' wach xuq'or i wuch'ihil ayu', re' taqe ju'jun chi kamanoom ma' kichol ta poqom. Wilik noq pech xa nkib'iraj, pero ma' rusutjiik naah i q'orik o rutik'jiik naah i q'orik ma' nki'an ta. Ru'um aj re', re' keh taqe qatinamitaal aj Poqomchi' nkiq'or, re' hin ma' ne ta nujal porque kik'ixik chi ojik. Ma' ne ta kinchol i kaxlan q'orik, ma' ne ta nkiraq chi riij aha' wilik ne nuq'or. Wilik nqakoj pa ruman i hoj nqilow re' taq'ab', re' leyes nq'orar pan kaxlan q'orik. Wilik q'orik ju'jun ne nqatz'ir chi riij, wilik noq pech ma' k'axik rusutjiik pan poqon, k'axik ruq'orariik pan qaq'orb'al. Wilik noq pech noq re' i k'achareel riq'or, re' hin kinchol iloj wach huuj, eh ma' nuraq ta chi riij aha' wilik riq'or i wili on nik' aha' nekinooj. Jenaj nq'orar reh re' rutas de denuncias, aha' narojiik i k'achareel noq nerik'ul jeno' k'axkilal on nerik'ul k'axkilal i rak'uun rixq'uun.